Anu, impihi mola ada yang menyampaikan bahwa kata tanu itu kasar. Memang wanu pomake to kasari, tiyo kasar. Wanu pomake to bahasa adati, tiyo paling piyohu. Karena hambala bo tanu tadi, tanu ma'o ontu liyo mulo, ya itu. Wanu itu bahasa kasar. Memang betul dia. Tetapi wanu pobahasa to bahasa lo adat, tiyo paling piyohu. Tanu ma mopotoli adat, tanu adat itu, Pak. Terus, Pak, nah, langsung diangkat. Nah, jadi ma to talu, tayo, karena tiyo ma'o balik. Mundur tiga langkah. Jadi kira-kira untuk kepala-kepala dusun lain atau kepala bila lain, kira-kira sudah bisa dipahami itu. Harus pola terus beres supaya mowali lo'iyo. Kemudian wulu tampola ta motolowang, ponama deli podu, ponama deli latihan. Siap. Itu gratis, diyalu, diyalu hipotaliya'u, mola to topalalotiya posawarita. Ya, dipopoloto. Mopotilolo li bunda? Jadi mopotilolo li bunda seperti yang tadi itu, sama dia. Jadi, popoli lo ta lola'i bagaimana dia untuk meletakkan itu, itu sama dengan, tetapi ta mokauli adalah ti podu. Ma'alumuliyo sama, tanu ma mopodungga adati lo mongotiyombunto, Bunda. Nah, tetapi ta modelo adalah mongotilo, mongotilo. Karena mongotilo itu tidak dibenarkan untuk menyampaikan pesan-pesan adat. Termasuk begitu, moloduwo, jangan mongotilo moloduwo, bismillah, mbui. Yang sementara ta buwa ta hemoloduwo itu, mongotilo itu tidak dibenarkan untuk moloduwo, menyampaikan pesan-pesan adatlah. Nah, itu. Artinya, mongotilo itu hanya menjadi pelayan, jadi pelayan. Itu pun mopoma'alumu to oli bunda atau to oli Bu Camat tetap mongotiyamo. Nah, kira-kira sudah jelas. Ya. Nah, jadi timati bulentiti ma mongolo. Nah, mampu lahe bulentiti. Kalau mopoma'alumu yang mumba minum. Sebenarnya langsung untuk suguhan minum boti bulentiti, roti, ma bule mohuheto ulawati. Ini mana ma tihula? Maksudnya kita menyaksikan prosesi itu, untuk simulasi itu. Artinya di samping bilo-bilohu to talu. Jadi, olo ma dilanjutkan. Apakah popohulo'o boti bulentiti itu mopoma'alumu lo yilumo? Jadi bulentiti, kita pindah ke pengantin dulu. De ma lapato boti wato adati, de ma lapato, de uito ma pohari lo u yilumo polontulo, uitolo poma'alumu mola. Jadi cara lo mohintu uti. Tadi tentang polahu bulentiti. Bulentiti to huwali. Tapi, maksudnya untuk, apa namanya? Saya menginginkan untuk simulasi ini kita sampai pakai pakaian adat seperti itu. Apalagi ta mohutato, kemudian kita sampai akad. Jadi untuk pelaksanaannya cuma sampai di masjid, jangan sampai ke kamar. Nah, ma tidong pola ti mola, ta mohutato toh. Iya. Nah, jangan sampai kita pelatihan adat seperti yang kita laksanakan. Yang penting menurut bulentiti, cara molilo. Daripada apa, waktu palapor pada. Mana payung? Payung ada. Ti podu, ti podu ta ima-ima. Tontayi ma ima podu. Podu, podu. Asali mowali motota ti podu. Podu, podu. Ima-ima ti podu. Asal ti podu jadi tahu. Tontu jadi dia, tona ngolua. Sebelah kanan ambon. Usahakan ada yang menjadi di sini. Ini 3 hari yang anu adat di sini. 3 hari, kita panggil lima. Jadi, tolong diperhatikan. Jadi wanu ti bulentiti pake-pake paluwala, maka ti bulentiti itu tidak dibenarkan duduk di bawah. Karena ini adalah pakai mahkota, pakaian kerajaan. Tetapi wanu pake-pake